kenzüker, pai ni kenzüka ayur. Kü mulungjang nung yimjung aidaktsür, Yisuji taküm tsübokdak lir. Pa dak ni taneptsü angur, teraksa tanela pa dangi abener. Pai ni merük ashitoktsür, Yisuji temeim lir. Pai kenüktsü aitoktsür, pa dak ni metaluker. Pa kü taküm tamendak dak, o Yisuji taküm tsübokdak lir. Pa dak ni taneptsü angur, teraksa tanela pa dangi abener. Pai ni merük ashitoktsür, Yisuji temeim lir. Temeim agi taküm agütsür, tamang nungi tesangwa tangi ni aja. Lenmang peyong nai ni anir, Yisu na temeim lir. Temeim agi taküm agütsür, tamang nungi tesangwa tangi ni aja. Lenmang peyong nai ni anir, Yisu na temeim lir. Yisu na temeim lir. Media balala ajanga, shinoksa iba tekülem nung mena tensema lir, nenok ajak dang Yisu Khrista temeim salem abener. Iba tekülem ajanga asenok ajak temoatsü angutsü asoshi mena liti ta mezüngbuba nung ayongzüker. Tanü asen tensa nung iba COVID-19 agi tonger. Joko asenok yimya, aser liba liru, worship style, aser aliba asenoki mapang melena akümba asenoki ajangshia arudar. Aser iba new normal nung asenoki koma aser adjust asütsü, ibaji asenoki bushiba mapang ka lir. Iba mala tensa nung ano kanga dang Christian ka taküm nung, amangbabur ka taküm nung, kanga dang tongtibang kaji kechi ta süra, asenoki temeim sayutsü, asenoki mamatoktsüji kanga dang tongtibang lir. 1963 mapang sanüker ka, Pastor David Wilkerson ta sür sanüker kati pa biography kaket ka zülu. Aser iba biography kaket tenüngji The Cross and the Switchblade. Ni amanger asenok aikati iba kaket ya züngshira litsü, mesüra ano iba movie atoka lir, anungji movie ji repranger asütsü. Iba kaket biography nung iba sanüker David Wilkerson-i pa iba kaket nung pa otsü, taküm otsü züluba asenoki angur. Aser iba kaket ya pa 1958 mapang pai pa tesem nung alidang, pa sanüker ka sa alidang, pai New York nung gang fight, street gang fight indang pai kanga dang angashia liasü. Aser iba gang nung alirtem ya kanga taina masü, atura mapang masü, saka juveniles tem, tanur küm 13 ta parnok iba küm majangdang parnoki iba gang nung ya tena aliba pai iba otsütemji angashia liasü. Aser pai kodang ibaji angashi pai parnok dangi Tsüngrem osang, Tsüngrem temeim osang, bener onüba kanga dang tarongba liasü ta asenoki otsü nungji angutsü. Anungji pai pa sanükba mapa yutsü aser tebuzütena, kinungzütena anite, Brooklyn, iba New York City yagi wor pa ministry ji tenzük. Kodang pa ministry tenzük, pai iba New York City nung gang, group gang, street gang ka, tenüng agi Mau Maus ta sür, iba gang nung Puerto Rico puri tenzükba gang ka nungji pai inyaktsü tenzük, parnok community nung inyaktsü tenzük. Aser iba mapang iba Mau Maus group nungji, street group nungji, pa leader, iba gang leader ji Nicky Cruz ta sür tanübur ka liasü ta asenoki otsü nungji angutsü. Anungji iba Wilkerson, Pastor Wilkerson yagi kanga dang meranga, iba community dangi Tsüngrem temeim osang bener aotsü pai tenzük. Pai kodang ministry inyak, pa timtem kanga dang achiru. Aser iba Nicky Cruz yagi pa anema mapa aika dang inyak, pa street ministry inyak dang wor, kanga dang minprunger, ministry to chunga minyakdaktsür, kenkenbo wor, pa dakji metsü, metsüloktsütsü ta yamaji mapa aika inyaka liasü saka iba sanüker David Wilkerson-i kodanga iba Nicky Cruz dang ya o tamajung ka danga mashi ta ashir. Saka pai teti temeim akidang, aser koma sür pa yaritsü ibaji dang pai bushia inyaka liasü. Aser iba mapang, iba Nicky Cruz gang leader sang ya kanga dang disturb liasü. Kechiaser pai iba mala temeim pai kendanga mungui liasü. Anungji ken mapang ka nung ano iba sanüker sang yagi pai revival crusade tuluka ayongzük, aser iba revival nungji pa Tsüngrem o jembia liasü. Aser iba gang leader Nicky Cruz yagi anir külen, pa members tem aniwor, iba revival nung parnoki minprung agütsütsü ta sür oa liasü. Aser iba nisungba ya, iba sanüker sang ya, parnoki tepsettsü ta sür iba plan nung parnoki ao. Kodang iba revival kido atong, parnoki iba sanüker kati, iba sanüker sang yangi pai Yisu kangki nung metaba aser Tsüngrem temeim indang jembia liasü. Kodang pai iba Tsüngrem odo angashi, Nicky Cruz ta kanga dang kongshi aser iba mapang nungji pai Tsüngrem agizük. Pai Tsüngrem agizükba dang masü saka pai gang pur ajak anir külen parnoki wor police tem surrender asü. Surrender sür külen, pa jail lir, jail nungi atokur külen, pai Bible seminary ka nung join asü, aser laishiba zünga pa theologian ka küma missionary ka kümba, aser pa masü tashi iba Mau Maus group nung pai wor Tsüngrem mapa inyakba asenoki angutsü. Kechi agia memelenshitetba taküm ka Nicky Cruz aliba. Iba David Wilkerson-i pai o agi jembiba dang masü saka pai pa temeim oshi ajanga, pai yimya agi lifestyle agi sayuba ajanga, iba kanga dang tesashi gang leader kati, pa taküm melenshiba asenoki, iba otsü nungji The Cross and the Switchblade kaket nungji asenoki, iba otsüji angutsü. Tanü asen tensa nung, mezüng nung ashiba ama kanga dang tongtibang ka, aser lifestyle ka asenoki kanga dang meranga amangba pur ka ama inyaktsübaji, asenoki temeim oshi ya sayutsü kanga dang tongtibang. Asenoki lai nung kodang reprangdang dir Johan 13:34 nungi 35 tashi nung yamai lir, ni nenok nem ozüng tasen ka agütsür, ni nenok dang meimba ama yamaji nenoka kati ka den meimtepang, nenoki kati ka den meimtepra ajangla iba jagi nenok kü nütsüngtem ta nisung ajaki metettsü. Yisui iba lai o ya, pa temeim indang oshi na, love language sayuba lai o ka ta asenoki angazüker. Aser iba lai o ya, pai parnütsüngtem, Yisui parnütsüngtem den tezüng shidoktsür külen, chiyungtsü langpang nung mener külen, pa shibai ashioktsütsü iba indang ashiba mapang, iba Judas, Yihuda Iskariot-i iba mapang nung pai noktaker külen, iba langpang nungi aoba sülen, pai iba lai o ya ashiba ta asenoki laishiba nungji angutsü. Kechiba, Yisui Yihuda Iskariot iba langpang nungi wur külen parnütsüngtem dang iba o ya ashi ta süra, iba o nung ozüng tasen ka agütsüba, parnütsüngtem dang ozüng tasen ka agütsüba indang asenoki angur. Aser parnütsüngtem dang shinübaji, tarutsü nung na kari ni ashioktsütsü lir, metemer kati ashioktsütsü lir, tsükchir ya ashioktsütsü lir, aji saka nai iba ozüng temeim oshi ya nai benshang mano ta ashiba asenoki, laishiba nungji asenoki angatettsü. Johan 13:34 aser 35 nung iba lai o nung asenoki kanga dang tongtibang oren ana asenoki angur. Mezüngbuba orenji ozüng tasen ka indang asenoki jembia angur. Tanabuba orenji ni nenok meimba ama. Asenoki iba oren, tanabuba orenji angur. Laishiba nung asenoki kodang ozüng, commandment ta ngudir, iba ozüng ya kanga dang tongtibang oren ka lir ta asenoki laishiba nung angutsü. Aser tejen lai nunga mezüng kaket pungu nung asenoki ozüngtem indang jembiba asenoki angur, aser koba dang asenoki Torah ta ajar. Anungji item lai iba lai tejen lai nung asenoki mezüng kaket pungu nungji asenoki ozüngtem ashiba asenoki angur. Aser Israel nungeri iba kaket pungu nung aliba ozüng ya kanga dang ret reta benshiba asenoki laishiba nungji angutsü. Israel nunger asoshi parnoki kodangsa iba ozüng ya parnoki benshi, idangjisa Tsüngrem den parnoki tesüngdangtep tajungba tajungba ta ao. Saka parnoki Israel nungeri kodang item ozüngtem, item laws tem parnoki tashi manga, commandments tem parnoki tashi manga, covenant community aliba raksaba, Tsüngrem dang nungi pilaba, Tsüngrem dang nungi relationship raksaba asenoki laishiba nungji angutsü. Anungji Yisui parnütsüngtem dang, item ozüngtem ajak rongnung, iba laishiba nung aliba, na, iba kaket pungu nung aliba dang nungi ozüng ajak dang tematiba, aser ajak dang tasen aser tajungtiba, ozüngji kechi ta süra love language, temeim oshi ya lir ta ashiba asenoki laishiba nungji angutsü. Süra iba temeim oshi ya koma inyaktsü ta süra laishiba nung tanabuba oren nung ashibaji, ni nenok meimba ama. Ni nenok meimba ama, Yisui asenok meimba ama, Tsüngremi asenok dang temeim sayuba ama, na ya meimtsüla ta ashir. Anungji asenok dang koba unconditional love, kecha condition melidang, nai aji inyak nung dang meimtsü ta asüba masü saka kecha condition melidang, na asenoki kodang meimdir, idangji asenoki Yisui sayuba temeimji asenoki benshitetdir. Yisui ya pa ministry nung temeim kanga dang apensa sayuba asenoki laishiba nung angur. Psychologist-i ashiba agi meimchir ajak ket nung temeim language ya aser temeim sayuba yimya ya balala lir ta ashir. Aser iba love language ajanga dang asenokia iba maji aginür temeimji aser iba kasaji asenoki tangar nema agütsür. Anungji asenok meimchiri kechi koma love language, temeim oshiji kechi koma angazüker iba maji asenoki tangar nema agütsür ta psychologist-temi ashiba asenoki angutsü. Kaket zülur ka aser psychologist tenüng agi Gary Chapman ta ser pai kaket ka nung ashibaji human behaviorism nung, na, yimya nung, meimchir yimya nung, parnoki love language, temeim oshi ya yimya pungu agi sayur ta ashir. Mezüngbuba nungji words of affirmation, na, temulung lemtetba o ajanga temeim sayutsü akok, tanabuba nung mapang agütsüba ajanga, na, tanga ajakji yutsür külen nai mapang agütsüdang iba nisung jagi temeimji angatettsü akok. Tasembuba nung sempet agütsüba ajanga, pezübuba nung asenoki acts of service, na, asenoki asenok mapatem, na, asenoki yaribatem, iba ajanga temeim angatettsü akok, pungububaji physical touch, na, asenoki kongshiba ajanga, aji love language ji asenoki agizüktettsü akok aser agütsütettsü akok ta, iba Gary Chapman yagi pa kaket nung ashiba asenoki angutsü. Aser iba love language ya asenok tainem asoshi kanga dang tongtibang, saka pai ashibaji, tanur asüdang nungi asenoki iba love language ya, tanur ka love language angatettsüji kanga dang tongtibang. Aser pa kodang ina odir, iba pa temeimji shitak ngura, pa complete nisung ka akümer. Saka kodang iba love language ya asenoki mangatetdir, tain kümaka pa temeim anguba nung anünga aliba nisung ka ta pai ashibaji asenoki kaket nungji angutsü. Aser item amala nisung ajanga dang, psychological problems, ra society nung problems tem aika adokbaji item ajanga dang ta pai ashir. Aser item amala, na, item amala nisungtem taina kümdang, temeim mangurtem, parnoki love language baji, parnoki magizükertemji, parnoki society nungji, society misfits adoktsü akok, mesüra low self esteem, na, inferiority complex aliba, mesüra tenük meremba, na, aser unhealthy competition dang bushiba, mesüra ano unfulfillment, ano kar severe cases nungbo suicide ama, depression ama, item amala jagi adoker aser ayir ta paisa iba kaket nungji shia angur. Yisu ya pa ministry nung item love languages tem, na, koba Gary Chapman-i ashir, iba love language temeim oshitem ya pai amshiba asenoki Yisu ministry nung asenoki angur. Mezüngbuba nung pai teti temulung lemtetba osa par nütsüngtem dang ashiba asenoki lai o nungji angutsü. Luk 24 tukong 50 aser 55 nunga asenoki Yisui par nütsüngtem dang na temulung lemtetba otem ashiba asenoki angur. Tanabuba nung Mati 9:10 nung mapang pai peria amshia, na pai peria mapang agütsüba par nütsüngtem dang aser par nüburtem Yisui agütsüba asenoki laishiba nungji angutsü. Tasembuba nung Yisui temeim sempet agütsüba ajanga sayuba. Na, Mati 7 tukong 11 nung tanurtem sempet agütsüba. Ano Mati 15:35 nung Yisui na merchang aika na chiyungtsü ajanga mesüba asenoki laishiba nungji angutsü. Anungji chiyungtsü agütsüba ajanga, sempet agütsüba ajanga, pai temeim sayuba asenoki pa ministry nung jangja angur. Pezübuba nungji mapang ajanga temeim sayuba na, pai mapang spend asüba ajanga, services agütsüba ajanga asenoki laishiba nungji angutsü. Mati 20:28 nung ashibaji, I came to serve people. Na, ni aruba ya nüburtem tenzüktsü asoshi aru ta ashiba asenoki laishiba nungji maneni angur. Pungububa nung physical touch. Yisu dak pa oa agi na aneptsütsü tashi liasü saka pai kodangsa nisung meimchirtem na shangertem temenen nung alirtem paisa aneptsü idangji pai teti pai kongshir külen nang aneptsüba asenoki Yisu ministry nungji angutsü. Anungji Yisu ya pa ministry nung iba physical touch pai kongshiba tashiji pai amshia, amshiba asenoki pa ministry nung angur. Doctor Michael Murphy ashibaji, a hug can resolve conflict. Na, hug ka ajanga, azütepba ka ajanga, asenoki conflict a dena yanguter, raksa aliba dena yangushiteter ta, asenoki laishiba nung angur. Asen ministry, Christian Education Ministry nung ya, kümshia asenoki VBS amungur, joko küm aika amunga arur. Aser kümshia, onoki inculcate asüba mapa kaji kechi ta süra, onoki second day of VBS nung tanurtem ajak nung kati ka dang azütepa, Yisui na meimer, ni na meimer shidaktsür. Na, kechiaser kibong balala nungi arur, temeim mangur tema arur, na, aser love language mangateter tema arur. Anungji, hug asüba ajanga, parnoki kati ka, ni na accept aser, ta süba yimya ya, onoki sa aji VBS nung amshi arur. Aser iba kasaji science agi ashiba agi, na, science ashiba agi, asenoki kodang nisung ka dak, iba positive affection, na, positive physical affection, hug asütsü akok, asenoki kodang iba ya inyaker, idangji nisung temang nung yagi oxytocin ta ser hormone ka adoker ta ashir. Aser iba hormone yagi nisung ka stress level down sütsür, aser blood pressure dena down sütsür. Anungji, asenoki comfort asüba dang masü saka temang nunga iba jagi aji teyari agütsür aser tashi agütsür. Yisu ya iba love language, physical, positive physical touch ya amshia ministry inyakba, temeim oshi sayuba asenoki, Yisu ministry nunga asenoki angur. Süra asenokia Tsüngremi meimba ama, mezüng oren nung ashiba ama do, asenokia Tsüngremi meimba ama, Yisui sayuba ama, temeimji koda atokdaktsütsü. Asenoki laishiba ka, tanabuba Peter, tapu 1 tukong 5 nungi 7 nung, kodang reprangdang dir, kanga dang systematic, na kanga dang systematic sa, temeimji sayutsü, kechisa inyaktsüla, iba indang asenoki angutsü. Ano aikati iba lai-o ya, Peter eight spiritual steps, mesüra ladder ta ajar, na. Anungji iba lai-o nung ashibaji, nenoki akokba tashi, kanga meranga nenok tamang nungji tajungba, na. Tetezü spiritual courage nung jembir. Tamang nung tajungba, tajungba nung temetetba, aser temetetba nung pei sasa azükba. Pei sasa azükba nung talangka aremzükba, talangka aremzükba nung temeshiba, temeshiba nung atianu temeimtep, aser atianu temeimtep nung temeim bendenlokang. Jangartem tsükadang. Lai-o nung ashibaji, Peteri ashibaji, na iba ya mezüng ya merangang, na. Aser iba sülen ya na ya, iba ya atongtsü merangang. Iba sülen, iba ya, iba ya ta, kanga dang systematic, na. Tanela jenjang ti indang ashiba asenoki angur. Aser kanga dang jangartem tsükaji kechi ta süra, iba tanela jenjang tenetji ajanger külen nung, nai tibuba koba temeim lir, koba Tsüngremi sayuba temeim lir, iba ya atongtsü ta ashiba, asenoki Peteri ashiba tejangja asenoki lai-o nungji asenoki angur. Aser yangi asenoki kodang iba lai-o nung ano reprangdangdir, tenetbuba nung alibaji atianu temeimtep indang ashir. Na, atianu temeimtep tetezü kechi ta süra brotherly, sisterly love. Na, nai neden ajungertem, mesüra nedang temeim sayurtem dang, nai temeim sayuba iba indang jembir. Saka tibuba step, tatembangbuba step, temeim bendenlokang ta asüba yabo, na mimimer dang mimang ta ashiba, asenoki laishiba nungji angutsü. Aser iba tanela, na, tanela apu ti nung asenoki kodang reprangdangdir, tenet tashi, apu ya tanela apu tenet tashi yabo, pei sasa, pei dak melenshitsüba indang asenoki shia angur. Aser pei dak iba tanela sempet tenetji keter külenang, nai Tsüngremi sayuba koba temeim lir, koba temeim oshi lir, ibaji nai sayutettsü ta asenoki laishiba nung Peteri ashiba asenoki angur. Anungji lai-o nung ashiba ama, Johan 13:34 nung ashiba ama, ni na meimba ama, ni nenok meimba ama ta ashiba. Asenoki iba temeim kasaji asenoki sayutsübaji kanga dang tongtibang. Saka tanabuba Peter 1 nungi, tapu 1 nungi tukong 5 nungi 7 tashi nung koba tanela iba sempettem lir, itemji asenok dak melira, asenoki Tsüngremi sayuba iba temeimji asenoki mesayutettsü. Aser ano tatembangbuba nung jangartem tsüka tanabuba Peter 1:8 nung ashibaji, nenoki item ajak nenok dak lia mushidaktsüra, aser Kibuba Yisu Khrista metetba shisatsü nenok azü mesen mesüra tejang matangba makümdaktsü süta yutsür. Ano iba lai-o nung asenok nem, na, confirmation ka agütsüba, sempet ka agütsübaji kechi ta süra, item ajakji nenoki inyakra, ni na tazüngla meyutsütsü, na, ni na tejang matangba taküm meyutsütsü saka, ni na tejang tangdaktsütsü, na, you will be a fruitful person, na tejang atangba taküm ka asütsü, na nungi tangar temoatsü angutsü, iba temeim oshi nai sayuba ajanga Tsüngremi na moatsütsü ta asüba. Iba confirmation aser temoatsü agütsüba asenoki laishiba nungji asenoki angur. Anungji amangba purtem, asenokia iba temeim ya, Tsüngremi sayuba, Yisui sayuba, asenokia iba temeim oshi ya asenokia jembiteter mejembiteter, asenokia taküm nung inyakteter minyakteter. Kechi koma Dr. David, Pastor David Wilkerson-i kechi koma pa temeim sayuba ajanga, pai obo kanga mejembiako, saka pa lifestyle ajanga, pai sayuba ajanga, na gangster ka, Nicky Cruz tena melenshitsüba ama, asenokia asenok amangba purtem, asenokia iba temeim kasaji asenokia sayuteter mesayuteter, asenoki ken shisadangdi, aser iba kasa temeimji asenoki inyaktsü asenoki merangdi ta ayongzüker, tatemsa ni asenok den ano layu ka zünger, asenok Tsüngrem o ya tembangner. Luk tapu 6, tukong 33 nungi yamai azünger, aser shiri nenok dang tajung inyaker, nenoki parnok dang tajung inyakra, nenoki kechi nüngsang angutsü. Anungji nai teti nai nedang tajung inyaker dang dang nai tajung inyakra, na yakji kecha tajangzük mali ta layu jagi ashir. Anungji Yisui sayuba ama, asenok dang ajunger dang dang masü saka, asenok tsükchir danga temeim sayutsübaji kanga dang tongtibang. Anungji arungma, iba temeim oshi, Tsüngremi koba sayu, Yisui koba sayu, asenoki iba oshi ya tangar danga jembidi aser tangar danga sayudi ni ta, iba Tsüngrem o ajanga asenok ajak ayongzüker, pa o angashir ajak Tsüngremi moajang. Amen.